Tahun single, pengennyo dapat cewek ini. Apo kurang belagak lagi apo aku ni? Abah samo Mek kayo, anak belagak, masih dak galak pulo cewek samo aku. Kurang apo lagi lah aku ni? Penonton. Oi. Kalau penonton, cari aku cewek penonton. Aku dak laku aku. Iyo, dak laku nah, nyingok. Aku ado kurangnyo apo aku nak dengan aku? Main jerawat. Hah? Jerawat. Tolong penonton. Duit jadi tanyo, Bang. Ado tas kan? Tolong penonton. Kurang rapi kau, jorok kau. Aku ni. Aduh, apo dengan aku ni? Apo aku ni diguno-gunoi wong? Sampai-sampai saat ini dak katek pasangan. Abah samo Mek pengen ngendong cucu penonton. Oh, pasti kami kucing jadilah. Jadi aku, jadi aku ni pengen nian dapet di cewek, walaupun second jadilah. Yes, aduh, susah. Susah. Serius penonton. Happy, happy, happy. Kalau ke kios bae. Kalau cek miau. Pembantu katek galo, nyingok rumah kotor galo. Sedih kawan-kawan kemano galo, rasonyo cak keno musuhi aku ni. Kawan-kawan penonton eh, cewek banyak. Kito cuma di rumah. Kito cari ke tu. Nah, itulah aku pengen jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat coba. Habis kan? Oi. Is, ya Allah, salam nian. Kau jingok dak tadi? Muko kau jerawatan galo di situ. Tolong duduk dulu. Aku pengen curhat dulu. Duduk bener-bener. Jadi ngapo tuan, oi? Kau duduk situ. Apo? Pengen begini, aku pengen cerita. Abah samo Mek itu pengen ngasuh cucu. Jando ado dak anak yang cantik cak itu? Ado, banyak jando. Jando sebelahnyo ini. Aku banyak kawan, tenang saja. Nak anak limo ado. Wow. Anak tigo ado. Ado. Tinggal milih. Aku pengennyo anak. Katek anak mah dol. Ado jugo, baru seminggu lah diceraike suaminyo. Berantak. Oi. Caknyo Yusai ini punya komunitas. Komunitas jando. Komunitas second. Iyo, kau nak nyari jando dengan dio. Kau banyak. Apo? Tadi sebulan ado jugo abah duit gaji kan? Iyo. Tolong dibersihke hidung tu besak nian. Daripado jerawatan. Penonton dak tahu inilah pemanisnyo. Ah. Nah. Wajar lah ngajak betino tu. Tutup hidung kau. Ah, megangnyo lagi besak cak ini. Kau ni lemaknyo dodok. Sini kau. Lemak itu lah dicakar, Jarot. Ui. Ya. Tolong bersihke ini nah, aku sampah kalau. Weh, ini tadi tu lah kami lah bersihi kolam tadi tu. Kau ni. Mobil tadi lah kami bersihi, mobil Mercy tu. Oi, ini tadi bersih, ya sudah aku bersih, ini nak bersih. Hujan lokal penonton. Tidak serius. Kau ado cewek kan? Ado. Ado galak samo kau? Oh, ado kau ni. Kau ni pembantu, weh, tu behel kau ni. Tidak apa-apa. Oh, tak jijik galo. Abah samo Mek mano, Pak. Eh, kau pun. Maaf, Tuan. Kau ni ngapo ngoceh-ngoceh dari tadi, Jarot? Aku ni pengen cewek, 4 tahun aku single, kau tahu kan? Ya. Jangan nak cinto samo aku pulo lagi. Iyo, aku galak samo kau. Idak serius, Pak. Tolong cari ke ibu saya. Ini eh. Oi, nggak ado pacaknyo kali jangan. Dak pacak. Oh, dio kalah kayo Sai baik. Eh, Sai. Cak mano caronyo, Sai? Oh, tigo baris pasti selesai. Wah. Si bujang-bujang menurutkan Yusai. Fikri. Kato yang kemarin cowok nak putus. Oh, jadi, tapi ya? Tidak, tidak, tidak. Cinta Yusai, cinta dari Allah. Ya. Ah, lentiknyo. Setulus hati. Oh, lentik dah banyak linjangan, Jarot. Ah, ya, ya. Man dengan dak laku itulah jerawat kebanyakan nigo. Banyak nigo. Ladas. Banyak nigo. Kau galak, ku keluar ke dari sini. Oh, jangan, Jarot. Tak kayaknyo aku yang galak samo kau, Sai. Sudah sering kali. Sai. Kau mengkhianati, tapi engkau aku maafkan. Eh, lalat tu jugo ado kamera besak dah. Lagu itu saya. Diam kau. Ya. Muskurane ki wajah tum. Fikri, apo? Kalau kamu biso dapeti cewek untuk aku, seluruh harto Abah Mek, embek lah. Wow. Toko yang di 10 Ulu itu, embek lah. Dah ado. Kau yang ngenjuk Abah? Penonton! Oi! Anaknyo ngomong seperti itu, apakah Abah ikhlas? Tidak. Iyo. Batin doa ke abahnyo mati. Oh, jangan sayang. Jangan. Iyo. Kau cabut kumis kau nah. Tahu. Pokoknyo Abah samo Mek kalau lah ke sini, tolong aku lagi ngabari kawan aku nah. Ya. Nah, kalau kawan aku di depan, tolong suruh masuk eh. Kareno kawan aku tu yang galak ado banyak lokak cewek. Wah, hidung lebar nian. Biaso buatan Allah. Pokoknyo kalau kawan aku berduo masuk, kamu suruh sini eh. Ngerti dak? Baiklah. Aku akan mendengar kata-katamu. Masih kau akan minta carikan cewek atau linjangan? Masih, masih. Fikri dengar? Ya sudah. Siapa namamu? Ya, tuan dewek dah. Jarot kempot yang tak pernah buntu. Bener sekali. Ngomong dak pernah buntu. Iyo. Makan mie ayam dibayar Abah. Iyo, Allah berhutang. Ngomong kan ado duit. Woi, dio katek duit, bukan suai eh, gade dah. Nah, cewek-cewek tigo ikuk tadi, Jarot ni galo dibayari oleh Abah. Iyo, samo. Itulah galak melok sanggar tadi. Fikri. Tutup kentut kau. Siapo nelpon aja? Makonyo dio ngomongnyo mati ke dulu. Kato cewek tigo ikuk hari ini. Heeh. Selamo ini kau tu dibayar apo? Tidak, oi, cek bayaran. Fikri. Ya. Baiklah, man seperti itu kita keluar, kita masak di belakang. Ya. Kau masak apo? Kambing? Rendang. Atau goreng-gorengan? Ai dak opi goreng-gorengan. Jadi? Kangkung. Udah, ado dak? Hidung goreng. Apo nak pinang ayam atau sapi? Jadilah itulah. Jangan aku dijulak atau didorong. Julak lagi dah. Aku tidak biasa dorong-dorong apa. Sudah, kami mau nyuci kolam dulu. Oke. Ya. Udah kawan aku. Tok, tok, tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kacau. Apo kabar, oi? Oi, kau ini, kau ni. Kapan nyampe? Kapan nyampe? Kapan nyampe? Duo jas eh? Bukan. Oh, bukan. Lain pulo. Weh, penontonnyo hari ini rame eh. Oh, alhamdulillah cantik-cantik hari ini eh. Capi-capian dari mano? Weh, tahu. Bukan. Kau di situ cak tahu. Banyak, eh. Iya, banyak. Eh? Iya. Apa dia tu? Tidak tahu. Aku tidak tahu. Nah, gitu. Jika yang itu nak kembar, eh? Mana? Itu nak kembar, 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 eh? Ui. Bukan. Kamu beduo ni pengen nyari kakak cewek apa kamu pengen nyari cewek di sini? Kito panggil penonton. Kito lah setengah jam sini. Aja. Penonton. Oi. Penonton. Oi. Gila. Terakhir, terakhir. Itu apa kan? Itu ado, itu tuh sini loh kato. Di situ caknyo raminan ceweknyo loh. Ngapa nak diraya apa? Agek dulu. Agak, eh. Aku ni caknyo bingung. Kawan kito ni caknyo lah lamo jomblo, lah 3 tahun setengah. 2 hari. Lebih 2 hari, lewat 2 jam. Kan pada nyari kan dulu. Nah, aku tuh, itulah sini dulu, kamu tuh tegak-tegak cari cagak, kelakar-kelakar mato mak ekar. Sini dulu, aku ni duduk, duduk, duduk. Anggap rumah dewek. Duduk. Duduk, anggap rumah dewek. Ini rumah aku. Jak dak sopan gek kamu kugantung. Aku lo galak ni dak sopan. Ini rumah dia. Kan. Ada yang mau rumah dia. Kau kan itu. Duduk, duduk, duduk. Anggap rumah dia bae. Cak ini, kawan-kawan. Cak mana? Biarlah aku duduk, ngalah aku. Kedatangan kamu beduo ini kan untuk nyari aku cewek. Dari mana kau? Belum kami cerita kan? Hah? Belum cerita kan? Kemarin kau SMS itu apa dia, cewek? Oh, yang SMS kami itu? Iyolah. Nah, jadi aku mohon untuk kawan-kawan nih. Dak usah ketawa, serius. Oh, nangis. Tidak, ini peran apa kenyataan kan? Jadi pokoknyo aku nih pengen tak carike cewek, apo be yang kamu pengen aku kasih. Oke kalau gitu. Deal. Eh, apa dia, cerita apa tadi? Nah, itulah, sini kuping kau. Ah? Wah, iya. Ah? Sini dulu. Baca kita ngelucu dulu, belum lucu ada kan nih. Lama bukan kan. Cak ini penonton, eh, cak ini penonton, cak ini double jas. Bukan jas. Apa? Kenalan dulu. Egi masih. Rahmat. Egi. Egi. Ah, kan penonton kan? Apa? Apa lagi? Kenalan kita tahu. Rahmat ganteng masih. Lanjut. Lanjut, bukan main skipping. Jadi cak ini. Cak mana? Aku nih pengen nih dapat cewek, eh. Apalah solusi buat kalian tuh untuk aku nih? Aku ada polusi untuk kau. Polusi, debu polusi. Ada aku. Apa? Kau malam Minggu main ke Sudirman. Ngapoi? Gek dulu. Oh, iya, gek dulu. Malam Sabtu kau ke Jakabaring. Malam Seninnyo kau ke BKB. Ke BKB, ngapo? Iya. Nyari dukun. Woi, zaman sekarang, Lur. Dukun. Kalau dukun dak bermain, cinto dak bermain. Oh. Ini dukunnyo? Oh, iya. Ye? Uh, berisik itulah kamu nih. Hah? Keren. Apa dia tadi? Aku belum ngomong. Belum ngomong. Bener ya, ada dukun. Sakti dukun itu. Kato wong tuh ya, cinta ditolak, dukun bertindak. Oh, betul. Itu dio maksud aku. Dari tadi kau dak nalar dio omong, woi, kau ni. Di mano alamat dukunnyo? Kagek kita SMS bae, dak? SMS bae, serius. Serius. Kalo aku banyak cewek, seluruh harto Abah itu mbeklah kalo. Mudahlah itu. Ye? Mudahlah itu. Pokoknyo kalian beduo besok, kalo ini Abah Mek samo masih marah samo aku, Bos, pokoknyo besok aku langsung ke dukun itu. Terimo kasih banyak, kawan-kawan, eh. Kareno Abah Mek pengen lagi balik, gek kamu tangan ini. Mano ini? Cak ini? Oh. Bukan. Sudah, kamu sudah. Terimo kasih, Lur, Lur. Oke, kami. Ah, kau. Nah, ada kawan kau. Iyo. Nah, mana? Bah. Ada apa ini, cak rame-rame ini? Iya. Hei, hei, jangan kurang ajar. Ini bini aku. Cerita dulu. Ah, ini bini aku. Eh, bini, ini mek aku. Mek kau? Iyo. Ya, oh. Mek kau. Kau tahulah kau itu. Eh, itu segmennya sudah keluar. Sudah keluar. Segmen tadi ini banyak-banyak. Jangan bikin dosen. Iyo, kamu. Jadilah itu. Jadilah. Ajar. Jadilah itu. Dak lucu kau. Astaga. Iya. Nonton! Nonton! Nonton, nonton, nonton! Nonton, nonton, nonton! Sudah. Aku hari ini nak marahi anak aku. Hei, sudah. Dengar. Agek dulu, Bah. Kalau Mek, kalau cantik cak ini, lah seksi macam ini, jangan panggil Mek. Panggil apa? Mami. Nah. Oke? The best mommy. Ini juga jangan kau panggil apa lagi. Apa? Daddy. Daddy, ya, ya, Daddy. Daddy, ya, Daddy. Bukan, daddy. Oh, bahasa Inggrisnya daddy itu tau dak? Father. Oh, father. You know father? Yes. Papi, ayah. Papi. Habis makan jengkol aku. Nyocok nian penonton dia. Penonton. Oi. Hari ini aku nak ngomong dengan anak aku ini. Madai belagak anak aku dak dapet sampe sekarang ini cewek pendamping dia. Bingung aku. Nak ngomong apa lagi? Ya sudah. Badan besak tinggi. Wes. Muko sudah ganteng, sayangnya banyak jerawat. Yang jerawat, mak, Bay. Bah, yang mak ini belagak, mano jahatnyo. Kalau mak itu, Bah. Yang mak ini belagak, mano jahatnyo. Lamar Mek bae. Nah, kau ni otak ke mana nak ngelamar Mek? Ini mek kau, wong tua kau. Kau pikir ini Dayang Sumbi? Kamu berdua marah-marah terus aku. Iya. Sedih aku. Bukan soal itu, Jarot. Mek dengan abah kau ni, eh, pengen nian, sudah lama mikirke nak nimang cucu. Nah, jadi dengan kesempatan inilah kau cepet-cepetlah cari pendamping hidup kau, carilah jodoh yang baek. Eh, apa, calon ibu untuk kau, eh, untuk kito kan? Ya, calon mantu, nah, calon mantu. Kalau kau pengen berdua bebala-bala, aku pening dah. Eh, kagek dulu nih kau nanya. Oh, ini merajuklah itu. Ini mana anak kau? Itu, kawinnya. Nah, barulah diomongin. Lah sudah merajuk. Ya, biarlah. Bah, sekarang ni dak usah nak pening-pening. Anak sikok hilang. Muat yang baru, susah. Nah, nak muat yang baru. Iya. Kau lah sudah tuo, umur lah 45 tahun. Galak salah jingok tu, galak salah jingok tu. Jadi umur Mek tu berapa coba? Umur 20 tahun. Oh, 20 tahun. Sebagai mek cak lah tuo. 45. Iya. Kau kata-kata dengan dah. Hah? Sudah, aku juga merajuk sama Mek tu. Kagek dulu, Mek. Nak ke mana, Mek? Eh, penonton. Kedewean laju aku. Laju nak mana? Nak dia merajuk lagi.